A situación de l'aragonés hue ye una miqueta contradictoria. Ye a millor de toz os tiempos e ye tamién a pior de toz os tiempos. L'aragonés hue, pues, ye talment con un reconoiximiento que nunca en os suyos sieglos de historia no heba tenito. Ye prou dignificato socialment. Agora, por exemplo, pues, a población entera de Aragón, yo creo que ye conscient de que existe un idioma clamato aragonés, ye reconoixito, pues, por os principals romanistas, por os principals estudiosos de las lenguas romanicas de toda Europa, en parte, pues, gracias a o treballo de filologos que perteneixen a o Consello d'a Fabla Aragonesa.